เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกนะ พักเบรกเหมือนกับผู้บอล พักครึ่ง พักแล้วก็เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสายให้หน่อย มันนั่งมึนซะนะ แล้วก็มาจิบน้ำดุงคอ ก็มาอู้กันต่อทำชั่วโมงสุดท้าย ศรัทธา วันนี้เฮามาปะกันเป๋นวันศุกร์อะเนาะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย วันพุธก็จะเป๋นวันเสาร์ กิจกรรมเนี่ยมันได้เอาเมินในเรื่องพวกนี้เอากันเด้อ ศรัทธาเด้อ วันพุธตุ๊ลุงจะกิจกรรมนะ จะยกวัดมาบ้าน ห่างหายไปหลายเสาร์นะ แล้วก็ติดงานหั้นติดงานนี่กะ ตุ๊ลุงก็เลยไม่ได้เข้ารายการ เปิ้นถ่ายทอดพ่องก้าไอ้นะ แต่ตุ๊ลุงนี่หามีความพร้อม แต่ว่าสำเติมก็ตางสถานีเปิ้นจะมีการถ่ายทอด อย่างเสาร์แล้วนี่ก็พุระเตียนดอยนางแก้วเนาะ พวกนี้มีปัญหาเนาะ พวกก็มาติดตาม นะ เอามาโทนกรรมกัน บางทีมันจะลืมไป ของบ่ากินก็ฮู้เนา ของบ้านเราก็ฮู้ลืม อย่างสวดโยโกห้องเนี่ย ศรัทธาละไปสัก 15 วัน ที่จะลืมนะ เอาได้สวดถึงวันถึงวันนี่ มันก็จะได้ทบทวน เหมือนว่าอันเอาโยงเข้าบาตรก้า โยงขันศีล โยง ขันสูมาก้าไอ้นะ โทนความจ๋ำ โอ้มก่อนอีป้อก็ได้แต่ตุ๊ เป๋นกู้กับปู่จ๋านั่นนะ ไอ้นะ ปู่จ๋านั่นเด้อ มันมีไผว่าตัวอะ อีป้อก็ว่าเป๋นกู้บ่าหั่นนะ บ่าเดี๋ยวนี้อีป้อไปบ่ได้นะ โอ้ ก็เอาจั่วเนี่ยกะเนาะ สร้างจินตนาการ พุกนะ บุญเฮาก็จะมาทำกิจกรรมรวมกันเนาะ คือยกวัดมาบ้าน แล้วต่อนี้ไปนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็จะได้อู้ถึงเรื่องความสวยความงามของคนเฮา คนเฮานี่เกิดมางามบ่างามนี่ มันก็อยู่ตี้บุญเก่าเหมือนกันเด้อ ในธรรมนิพพานสูตรเปิ้นตึงว่า ว่าโดยไผใค่รวยก็หื้อตานเนี่ย ไผหื้องามก็ฮักษาศีลเนี่ย ใผมีสติปัญญาก็เจริญเมตตาภาวนา ไอ้นั่นเนาะ แต่นางเขมานี่ถ้าจะได้ฮักษาศีล ศีลห้าจนงามเนาะ เกิดมาธรรมชาติเป๋นคนงามนะ นางเขมานี่เป๋นคนสวยคนงาม เป๋นแม่ญิงตี้งาม แม่ญิง แม่ยัง แม่กระจัง ก้นหัว แม่ตูดตะกั่ว แม่ขนขัวลงล่าง แม่ย่างหมาเหาะ แม่เลาะขอบหัว แม่หัวไก่ขม แม่จมบ่อแล้ว แม่แก้วตันใจ๋ แม่แก้วตันใจ๋ก็เหมือนแม่ออกคนเนี่ยเด้อ เปิ้นฮู้ในหน้าตี้ก๋านงานปฏิบัติปัดกวาดบ้านจองหอเฮือน อู้ม่วนจาหวานกับลูกกับหลานน่ะ ป้อจาย ป้อจ๋า ป้อทากิ๋นกับแม่ ป้อตะเพียอุบผี ป้อตะหลีแอ่วกาด ป้อน้ำหยาดค้อนก้น ป้อน้ำต้นปากขุด ป้อสุดขี้เหือด ป้อเดือดเหมือนผี ป้อหนีแสนเตื้อ ป้อเบื่อผักกูน ป้อปูนไหล ขีบ ป้อกีบไหลก่อ ป้อยอไหลจัน ป้อคันไหลต๋า ป้อหามาเตื้อม ป้อเหลื่อมโดยคน ป้อเหลื่อมโดยคนนี่ดีก็เหมือนกับป้อออกศรัทธาเนี่ยเด้อ อ้าว อันนี้เอามาขัดหน่อย เอามาแก้ขัดไปหน่อยเนาะ เอาละ เอามาฟังนางเขมานะ มีความงามอย่างใด ติดตามตอนต่อไปนะ นางเขมานี่มีความงามอย่างใด สุดท้าย คนมาลักเป่ากันเป๋นจ๋ำนวนนักหลาย สุดท้าย ท่านพระธุดงค์จะได้หื้อข้อคิดอย่างใด เป๋นอสุภะหรืออันเป๋นหยัง ลองฟังก่อนเด้อ เปิ้นว่ามีต้านเศรษฐีตระกูลหนึ่ง มีลูกด้วยกันนี่คนหนึ่ง ตระกูลเศรษฐีนี่ก็เปิ้น เศรษฐีนั้นเปิ้นมีจื่อว่าธรรมจิตติ ธรรมจิตตินะ จื่อเปิ้นนะ เปิ้นร่ำรวยเงินทองมากมาย แล้วก็มีนางเศรษฐี แม่เศรษฐีเปิ้นก็มีจื่อว่ามิตรธิดา แม่มิตรธิดา ก็มีลูกสาวอ่อนน้อยงาม ก๋ำลังขึ้นเป๋นสาวจี๋ งาม ตัวใดมาหันก็ฮักแปงแฝงใฝ่ แม้แต่ลูกกษัตริย์ตา บ้านอื่นเมืองไกลมาหันก็ถูกเนื้อปึงใจ๋ว่ะ มีจื่อว่านางเขมานะ นางเขมานี่ก็เป๋นลูกของท่านเศรษฐีทั้งสองเนี่ยนะ รูปสมลมพันธุ์อันงามเนาะ ฝูงบ่าวแถวใจ๊รามก็มาลุมเล้าฮักแปงแฝงใฝ่ว่ะ เสน่หาไอ้เหล่าเปิ้นว่านะ มีฮับโหมฮักใคร่เสน่หากัน เพราะว่านางนี่มีรูปโฉมนมพรรณอันงามกว่าคนตังหลายในโลกก็ได้ดู แต่ถ้าเป็นนางงามจักรวาลเนี่ยเนาะ ก็เป็นตี้ใฝ่ห้อยกับหนุ่มแถวใจ๊รามตังหลาย ตั้งแต่นั้นมานางเขมานี่ก็มีบุญน้อยเนาะ มัจจุราชมาไล่ ตามติดตวยมานะ นางก็มีอายุอันเหม็นสั้น ก๋ำลังงามผิหลีจ่องก่อง ก็มาลุ่มหายต๋ายจากไป มามรณะเม่นจาดไปเห มัจจุราชอันว่าความต๋ายเนี่ย มันมาเหยียบเอานางนาฏไท้นะ ไปจุนได้มาไล่ตวยแตน ก็เหมือนกั๋นนะ มันบ่เว้นมา แปลว่ามันเหมือนกับหมาลาเน่อนะ เปิ้นว่านะ ถ้ามันเคิดได้มันก็เอามาหัน อย่างเฮาหันถึงวันเนี่ยนะ ภัยเงบดู ทำโดยเฮาเฒ่าแก่เลหมอนนี่นะ เฮาบ่ฮู้ ฮู้จักต๋า เฮาบ่ฮู้วันต๋าย ฮู้วันเกิด เฮาบ่ฮู้วันต๋าย เฮาบ่ฮู้วันต๋าย แล้วก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะต๋ายตี้ไหน โดยจะต๋ายเมื่อใด โดยสถานตี้ต๋าย โดยมันเฮาบ่ฮู้เนาะ บางคนก็ต๋ายบนโหค่อม ล้อมรอบด้วยลูกหลาน ต้านเต้าไห้ฮ้อนวอนตุ๊กข์กั๋น บางคนก็ไปต๋ายโฮงหยูกโฮงยา ไอ้หลวงเอ๋ยเนาะ ไปดับจิตต๋าย ลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่หันหน้าหันต๋า บ่หันจิตหันใจ๋สักกำ บางคนยังฮ้ายไปกว่านั้นก็น้ำต๋าหนตางไปเกิ ดอุปัตตวเหตุเนาะ เนี่ย กับรถกับลา ตกน้ำตกหนองกา เอี้ย นะ จ้างฆ่าควายควิด มันมีเหตุสัพพะเนาะ ฟ้าแผะฟ้าผ่าอีกก็มีนะ สะดา ก็ก้อยกาด ลุ่มหายต๋ายจากกั๋นไป ปรากฏว่านางเขมานี่ต๋ายไปแล้ว ก็ยังงามอยู่อะ เขาก็ย้ำเลิกละนะ เบาแถวใจ๊รามเขาหมู่นั้นนะ ก็ว่ารูปขนาดต๋ายแล้วก็ยังงามอยู่อะ นะ เปิ้นก็อัน พญาปเสนาธิโกศล ก็บ่แล้วใจ๋เนาะ เขาก็จะห้ามเอานางเนี่ย สรีระสาขับเนา ขับเนาผีต๋ายไอ้เนาะ ไปตี้ปัจจ้า พอดีตี้นาปัจจ้าหั้นก็มีมหาเถรจื้อว่ามหาเถรกาลีว่ะ จื้อต้านมหากาลีเถร เถระเจ้า เปิ้นปำเป่งปารมีธรรมเนี่ย เปิ้นเข้ากรรมฐานเนาะ เดี๋ยวนี้อันเปิ้นจะเอานางมาเผาตี้นี่นะ ต้านโก๋ โอ้ เปิ้นจะว่าโก๋แหละ อัน เขามาลักเมาอายุดีน่ะ เปิ้นก็ว่าบ่เป๋นหยัง คือเขาเมาไปแล้วก็ปากั๋นตุ่มน้ำเน่อ ตุ่มน้ำหื้อมันฮ้อนๆ แล้วก็ปรุงลุง แล้วก็เอาน้ำนั้นน่ะไปอาบ แม่นโด เปิ้นมีพิธีเปิ้นน่ะเนาะ สะดา แล้วก็เอาแหวนใส่ก้อยสร้อยสังวาล เอามาใส่ประดับประดาหย่องศพหื้องามเน่อว่ะ นะ แล้วปากั๋นหามเข้ามาว่ะ มันก่อนนี่เป๋นอันแต๊เนาะ สะดาเนาะ เวลาเปิ้นลุ่มหายต๋ายจาก ตุ๊ลุงปี้อาน้อยนะ ยังหันอยู่ดู กำเวลาว่าคนบ้านใต้บ้านเหนือ คนเฒ่าก็ต๋าม คนหนุ่มก็ต๋าม กำเปิ้นต๋ายนะ ก็เลยว่าเปิ้นจะเอาศพออกบ้านนี่นะ เปิ้นจะไล่ดู กั๋นจะก๋ายไปเหินไผกองใด นะ มีน้ำหม้อน้ำไหเปิ้นขอมหมดแหละ สะดา เปิ้นขอมหมดแหละ ผ้าโคนนุงโคใบตี้ตากไว้ก็กู้หมดอะ แม้แต่ประตูโฮ่เปิ้นยังหับเอาทรายเข้าอ่อยหื้อว่ะ เออ ก็โก๋ปานนั้นกั๋นเนาะ เปิ้นจะเป๋นจะหื้อโฮ่มเตี้ยเนาะ แล้วก็ลากไป แล้วเปิ้นบ่เหลียวหลังว่ะ สะดา ไปเหลียวหลังเน่อเอี้ย นะ แล้วบางพองก็เอาคนตี้เปิ้นหาม เอาอันหยังก็ ตุงสามหางน่ะ ปุโต กั๋นเอาคนขี้เหล้าไปก็ยังแควนหน่อย มันเตียวจ้า สะบองเอาคนตี้บ่ล้างต๋านน้อมโฮ่เนี่ย ปุโต มันเตียวไปติ๊กๆ มันผ่อตังหลังดู ปี้น่ะไปนั่งถ่าอยู่บุ้นน่ะ ปี้จะมึน นั่งถ่าอยู่ป่าเหี่ยวบ่ ก็มันเตียวเปิ้นเอิ้นไหนก็ได้ มันเตียวไปเวิร์กๆ เปิ้นเอาคนหัวโหนกน้ำตางนี่ มันถึงฟังไปอะ พอไปถึงเอาเตียวไปอยู่จิ๊นจิ๊นจิ๊นว่ะ ปี้ไปนั่งถ่าปุ้นอยู่ ปี้จะมึนปอมึนปอกาย ขี้เหล้าไปก็ปอโดดเตะเตะโดดเตะ ไปกำนึงก็ลอยมาอะเนาะ เออ แต่ตุงสามหางก็เป๋นปริศนาธรรมเหมือนกั๋นเน่อหลวงเน่อ นะ เป๋นปริศนาธรรมหยังตุ๊ลุง ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หยังอะ เขาว่าบ่ใจ้อะหมอ อนิจจังทุกขังอนัตตาหรอก นะ แล้วก็เผลอมาถึงอันป่าเหี่ยวแล้วสะ เปิ้นก็ตั้งกองฟ้อนเนาะ ตั้งกองฟ้อนแล้วก็มหาเถรเปิ้นก็บอกว่า เอานางนั่ง เอานางนั่ง แล้วก็เอาอันผ้าไปปาดเตียน ตี้อันไม้มือหั้นออก ตี้แขนหั้นออกเอ้ยกะ แล้วหื้อนางนั่ง แล้วไฟก็จิ เอาไฟเข้าเอากะ ปุโต หมู่บ่าวแถวใจ๊รามกั๋นมาผ่อก็กำเดียวก็ปุตตะไฟเขาเอาไฟ เขียวเอาใหม่ แล้วก็ต่างขาวก็เป็นดำนี่ ดำไปก็เป็นขาว ขาวงามนะ ดำนี่มันดำควันก็ดู ขาวนี่หนังหลอกนะ สุมาเด้อ อยู่ดีมีสุขนะโลงเด้อ ตุลุงก็ไปหันแล้ว ไปผ่อพิจารณาซากศพนะ การเผาศพนี่นะ ศรัทธาญาติโยมเอ้ย กันว่าไผก็อยู่ไกลนี่มันหัวนะ ตุลุงก็ไปพิจารณาอสุภะนะ เพิ่นว่าอสุภะ มันจะดำก่อนดู ดำนี่คือหมายความว่าไฟลุนอยู่ ดำแล้วมันจะขาว ขาวนี่หมายความว่าหนังกำพร้าเนี่ย หนังนั่นหลอกออกมา แล้วจะหันหนังใน กะเดียวกับสีแดง สีแดงกับปิ้นจีนปิ้นหยังนั่นสุมาเนี่ย แล้วกะเดียวก็ไม้เอาเข้าไป เพิ่นเอาไม้สุมไป ไปปิ้นโหลนะโลง ไม้สุมนะ เดี๋ยวมัน ศพมันทะลุหนังว่ะ มันจะบิดไปบิดมา มันจำถูกกันจะได้หมู่เนาะ เออ แล้วก็กำเดียวมันก็บิดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าอินทร์มันจะจักอะเนาะ ศรัทธา อย่าเฮาสุมาเด้อ เฮาปิ่งปลาอะกะเนาะ บิดไปบิดมา ดูอย่างเปิ้นบิดข้านอะเนาะ กำนั้นก็ปุตโต น้ำเลิงน้ำหนองก็ออกมาทวารตังเก่านี้ ปุตโตบ่าวแถวจ้ารามก็หันกลับไป เอ้ย งามไปแล้วนี่ เย้ายังจัดงาม ปิ้นศพก็งามอยู่ เดี๋ยวนี้ไฟเอาใหม่ก็ปุตโตงามไปแล้วนี่ นี่ อาจุมหยังไหลออกมาเนาะ ตามทวารตังเก่าออกมา อย่านะ ศรัทธาญาติโยม นี่ ตุลุงก็เล่าตัวเนี่ยนะ แล้วก็อันตังหลายก็มีอยู่ เปิ้นว่าสามก้อนเศร้านี่หมายถึงหยัง โลภะ โทสะ โมหะ หยัง มันก็มีหลายอยู่เนาะ เออ เอาเฮ็ดได้อีกก่อน ยังมีน้ำปากนี่อยู่นะ ศรัทธาญาติโยมเนี่ย คนเฮาตายปิ้นเหม็นเน่าเนี่ย กันไผปิ้นสัปเหร่อ แปลว่าคนทำ กรรมการจัดการศพเนี่ย เปิ้นจะว่า หรือว่าอันไปแล้วเดี๋ยว ไปผ่อเนี่ย ปุตตะ คนเฮานี่ บางคนนี่นะ เผาใหม่กับเนี่ย เปิ้นก็เยียะทุกวิถีทางเนาะ มีอานิสงส์ดู คนเผาศพเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย เฮาไปสูงศพก็ดี ไปจูงศพก็ดี หรือว่าเฮาไปแห่ สงเสพไปก่อนหน้าและตามหลังก็มีอานิสงส์เหมือนกันหมดอะ ศรัทธา ไปสูงศพ เฮาไปสูงเอามือ เออ เปิ้นสูงเฮาแล้ว โอ้ เปิ้นตายแล้ว เปิ้นมาสูงเฮาได้มื้อเนาะ เอาคนใหม่มา คนใหม่มาสูงด้วยเนาะ สุมาเนี่ย อ้าว อันนี้มาว่ามันกำเกิน อันมาอ่านเกิน อันผู้ก้อยสรุปนำกำเนาะ มันยังเสี่ยง แต่ว่ามันยังติดตามตอนต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็นบริหารเวลาหน่อยนี่นะ เออ เอาก่อนของตุ้ยมาก่อนเนาะ ก่อนตุ้ย เปิ้นว่าเฮ้ยก่อน ร่างกายนี้ที่แท้คือบ้านเช่า นี่ เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย 30,000 วัน พลันต้องยื่นคืนเขาไป 30,000 วันกันเนาะ วิงวอนใครไม่อาจขอต่อสัญญา เนี่ย ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจากจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดี นี่ ขาวกับดำนะโลงเนอะ จะได้ไปนะ ขาวกับดำเนอะ บ่าวกับสาว เออ อัน บุญกับบาปนะ จะได้เข้าไป เอา ต่อไปมาว่าบริหารเวลาก่อนนะ ตามเวลาการเวลานะ สิ่งใดบ่เต็งสิ่งนั้นก็ปิ้นตุ๊กข์ สิ่งใดปิ้นตุ๊กข์นั้นก็คือปิ้นอนัตตา เวลาดุจสายน้ำ เนี่ย เวลามันผ่านไวๆนะ ดุจสายน้ำไหลไปไม่หวนกลับคืนมา เฮาเห็นฮู้กับชีวิต ฮู้ซึ้งถึงกับชีวิต หวงแหนทุกวันเวลาที่ผ่านไป นั้นก็ใจ๊ชีวิตของเฮาให้คุ้มค่าเนอะ ใจ๊ชีวิตให้คุ้มค่านะโลงนะ เห็นฮู้ชีวิตอย่างสงบ มีสติต่อไป สูงอย่างใดอย่างใดก็ต่ำกว่าฟ้า อะไรเอ่ย สูงกว่าฟ้า ต่ำกว่าหญ้านิดเดียวก็นอนตายปัญหาเนาะ อะไรอยู่บนฟ้ามันก่อนในใต้ปัญหานะ โอ้โต เฮาก็ว่าจอฟ้าก็มันใจ๋ เปิ้นว่าไม้โทอ่ะ อยู่บนฟ้าเนี่ย เออ เอา ต่ำยังไงก็สูงกว่าดิน นี่ เล็กยังไงก็ใหญ่ที่ใจ ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลง นี่ เฮานี่ยิ่งใหญ่นะ ใผจะมาใหญ่กว่าข้า ข้านี่เป๋นนักเลงใหญ่นะเฮ้ย นี่ ผู้ใดใหญ่เพียงใดก็เล็กกว่าโลงนะ เปิ้นว่า อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ พอเป็นผีก็ลงโลง อย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลง เมื่อลงนอนจับพอดี อ้ายเฮ้ย กว้างศอกยาววานะ คือจะใหญ่เพียงใดก็เล็กกว่าโลงนะ บุญ เป๋นตี้ปึงมองบ่หันนะ แต่ก็เฮาสัมผัสได้เองเมื่อทำเป็นประจำนะ ชะตากรรมเฮาเนี่ยคือผู้ลิขิตชะตาชีวิตก็เฮาคือผู้กำหนดนี่ เปิ้นว่าการกระทำปัจจุบันคือจุดเปลี่ยนในอนาคตนี่ จุดเปลี่ยนแน่นอน เฮาทำดี อนาคตเฮาต้องดีแน่นอนเนาะ ก็ทำดี อนาคตก็หื้อนะ ก็ลักเล็กขโมยน้อย ติดคุกนี่ เนี่ยเนาะ ปัจจุบันนี่ดีนะ อดีต เปิ้นว่าหยังอะ ตี้คำก่อน ตกลงว่า อดีตไม่สำคัญหยังอะ หยัง ลืมไปละ ร่ำรวยหรือว่ารันทดอยู่ตี้วาสนาชี้ชะตานะ ใจ๊เวลาหื้อมีกาเนอะ ใจ๊เวลามีกานะหลวงนะ แรงมาแล้วเนอะ ใช้เวลาให้มีค่าอย่างคนรู้ค่าของเวลา ใจ๊ชีวิตหื้อคุ้มค่าอย่างคนตี้ฮู้โอกาสของชีวิตเนอะ ยอมฮับกับสิ่งตี้มี ยินดีกับสิ่งตี้ได้เนอะ แต่ไปฟุ่มเฟือยก่อนนี่นะโยมนะ จะไปแปะหยังกำแล้ว เดี๋ยวนี้นะ ปุตร เขายากหมากแพงเนอะหลวงเนอะ บริหารเงินดีๆนะ สิ่งตี้มันได้ใจ๊จ่ายไปจ่ายเนอะ เอาทำบุญหะเนาะ เอาทำบุญไป กิ๋นไป ตานไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จบลงไปคติธรรมเล็กๆน้อยๆ ศรัทธาญาติโยมเนาะ นางเขมามีความเป๋นมาอย่างใด ก็ฟังกั๋นจบไป มีคนถามว่า เอาอันนั้นมาเอาก็ลุง หยัง สาเหตุตี้คนบ่เข้าวัดมันมีอย่างใด เดี๋ยวจะหื้อลุงหนานตอบเนอะ ลุงหนานถ่ายอยู่นี่แหละ กี้มาลุงหนานเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ อ้าว เจิญเลย ลุงหนานว่าไปเลย เปิ้นว่าสาเหตุตี้คนบ่เข้าวัดนั้น มีหลายประก๋าน ก็คือ หนึ่ง วัดเลิกขวาย สอง ตัดหวายบ่ขาด สาม เงินบาทลอยตั๋ว สี่ กั๋วเปิ้นเอาเป๋นเจ้าศรัทธา ห้า สังขาราบ่เอื้อ หก บ่เจื้อตุ๊เจ้า วันนี้ก็เลยมาแต่งข่าว พ่อก็เจิญฟังกั๋นพ่อเน่อ ฝูงคนหนุ่มเฒ่าบ่หุมเข้าวัด อู้หื้อชัดๆ เป๋นเพราะอะหยัง บ่เหมือนห้างทรัพย์สินค้า โฮงหนัง จักจ๋าหื้อฟังเหตุมันหลายข้อ อย่างหนึ่งนั้นนา ใจ๊จ๋าว่าย่อเลิกวัดนั้นนอ ขวายล่ำ ตุ๊หลวงครูบาอู้จ๋ากล่าวย่ำเรื่องธรรมพระเจ้ายาวนาน ปายแถมบ่ปอหมู่กรรมการ ชี้แจ๋งเรื่องงานก๋านก่อก๋านสร้าง จากนั้นก็ยังมีป้อหลวงบ้านมาอู้เรื่องงานสัปปะ จ๋นล่าจ๋นขวายบ่เลิกบ่ละ เปลี่ยนกั๋นฟู่อู้เสียงดัง ศรัทธาญิงจาย พอเวียดวิกก๋าน บ่ได้ไปงานย้อนฟังเขาอู้ ศรัทธาบางคนก็บ่ชอบสู้ บ่เข้าไปจูในวัด ย้อนว่าตั๋วนายมีหวายผูกมัด ตัดบ่ขาดได้สักตี ห่วงก๋านห่วงงาน ห่วงบ้านทรัพย์สิน ห่วงแผวตี้ดิน หอเฮือนขวางบ้าน ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงก๋านตี้สร้าง เลยบ่เตียวตางไปวัด แถมอย่างหนึ่งนา มันอัตคัด บ่มีบาทเบี้ยเงินคำ รายจ่ายซ้ำนัก อย่างตี้ฮู้หัน ต้องหาเงินคำเลยไปบ่ได้ รายจ่ายนั้นนา จักจ๋าบอกไห้ก๋าน้ำก๋าไฟสัปปะ ลูกเฮียนหนังสือมือถือแหมละ ผ่อนรถเครื่องหื้อลูกจาย สมาชิกศพของหมู่คนต๋าย เดือนไหนหลายราย ต้องจ่ายหลายเจ้า แถมข้อหนึ่งนา กั๋วได้เป๋นเจ้าภาพสิ่งก่อสร้างในวัด หอมน้อยก็อาย หอมหลายมักนัก เงินก็จักเสี้ยงหมดไป สาเหตุนี้เลยบ่สนใจ๋วัดวา บ่ไปนั่งเฝ้าอยู่บ้าน บางรายนั้นนา แข้งขาก็ฮ้าน ย้อนความชราแก่ข้าว ไปนั่งฟังธรรมนาหดย าวๆ ย้อนเจ็บปวดด้วยก๋ายา ตึงดูกตึงข้อตึงแข้งตึงขา ย้อนความชรานั่งเมินบ่ได้ เมื่อยามหนุ่มๆ บ่สาขับไหว บ่แก่ก็ไปเนอวัด ยามแก่ขึ้นมาจักปฏิบัติศีลธรรมพระเจ้าเอาบุญ แต่ว่าสังขารมันบ่อุดหนุน เลยขาดก๋านบุญ ไปวัดบ่ได้ แถมอย่างนั้นนา เอาอาเหนือใต้บ่ศรัทธาใน ตุ๊พะ ถือว่าตั๋วลวกยิ่งกว่าเถระตุ๊พะ บ่ต้องบรรยาย ความฮู้เขานั้นบ่ใจ้มีหลาย ห่มเหลืองบ่ดาย จะฮู้หยังหั้นตุ๊พะนั้นนา แค่ลูกเจ้าบ้านเกิดว่าวันซืนเต้านั้น ก็เลยบ่ไปวัดวาแถมซ้ำ ด้วยสาเหตุอันกล่าวมา ลางผู้คนนั้นมีใจ๋ละสา บ่สร้างบุญญากุศลไปหน้า คณะศรัทธาเอาอาหน้าป้าเข้าวัดเข้าวาพ่องเน่อ โอกาสเวลานั้นมีเป๋อเล่อ ถ้าจิตใจ๋มั่นในบุญ อย่าถ้าวันต๋ายนอนหื้อเขาจูง หวังเขาสร้างบุญหยาดน้ำไปหื้อ มันบ่แน่นอน บ่คำนักตื้อจะได้อันใดบ่ฮู้ ย้อนว่าวันใดเฮาต๋าย หมกหมู่เขาหนัว หลาบลู่สุรา มีแต่บาปกรรม กึ๊ดผ่อเต๊อะหนา เรื่องบุญนั่นกาเยียะเหียสักหน้อย ข่าวสารบรรยายใค่มาเป๋นถ้อย ขอป๋งลงวางยั้งพัก ถ้าบ่ตัดใจ๋อภัยเน่อครับ บ่ได้ว่าหื้อคนใด ข่าวซอใหญ่ยั้งไว้เต้าอี้เต้านี่ สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย สาธุ สาธุ ลุงหนานก็จางแต่งไง ลุงหนานด้า สาเหตุตี้คนบ่ไปวัดก้านี่ มันมีหลายสาเหตุเด้ แต่บางตี้บางแห่งเปิ้นก็ไป อย่างตี้วัดพระธาตุดอยน้อย เป๋นตั๋วอย่างนี่ซะด้า เปิ้นจะมีใผมาอู้ เปิ้นก็เอาต๋ามเวลานั่นเนาะ ก็เลยว่า ได้เวลาก็ไหว้พระรับศีลก็ แล้วหลวงพ่อก็ก่อนป้อนก็สัมโมทนียกถาให้หน่อย แล้วก็ปันป้อน อิตังยังกิญจิ จบ ศรัทธา เขาจะไปฮับจ้างอยู่ตุ๊ลุง ต้องไปอู้อย่างนักก็ คือเปิ้นไปรางวัลได้อยู่นะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนี้เป๋นข้าวห้ำคำเคอตี้เปิ้นแต่งข้าวซอย มาก็เอี้ย ศรัทธาก็คือว่าเป๋นบางตี้บางแห่งนี่ก็มึนแต่นะ มีครูบาตุ๊นนึ่งเนี่ย เปิ้นก็หลับต๋าละว่า อู้กาธรรมะติ๊กๆ อะ มึนต๋าผ่อเลยกับปู่จานว่ะ โห คนไปไหนหมดปู่จาน โห ปกติกับเมื่อกับตุ๊ มันขวายแล้วเนี่ย ตุ๊ก็หลับต๋าอู้ติ๊กๆ อะ ตุ๊เจ้าก็เดินออก ก็ปู่จ๋ายังปิ๊กตัวเขา ก็ข้าไผเอาไม้เต๊าข้าไปไหน บ่ฮู้นะ เขาเอาลักซ่อน ข้าก็เลยได้อยู่กับตุ๊ อย่างนั้นก็เอามากพอสมควรนะ มีตุ๊เจ้าเดียวกั๋นเนี่ย เปิ้นบอกตุ๊ลุงนะ เปิ้นว่า ตุ๊ ถ้าอู้ไปอู้ไปนะ เปิ้นปึดสาดก้า เก็บก๊อกปากก้า เปิ้นฟังเฮาแล้ว อันนี้ยังเต๊อะ เอ้ยโด ว่านะ ไปฟังเฮาละ ก๋านอู้ก๋านจ๋าเนี่ย ก็เอามากพอสมควรเนาะ เพราะว่าตอกมันแตนเหมือนขา อย่างปู่จานว่านะกะ เปิ้นจะไปก๋านไปงานอยู่เนาะ เวลาตี้เปิ้นมาสาข้าวจังหัน มาใส่บาตรญาติปกก็ดีแล้ว แต่ตี้มันสละกั๋นนะ แต่ก็ศีลใหญ่ศีลโลงนี่กะ หลวงก็วันไปยาววันก้า นี่วันเข้าวัสสาก้า นั่นเปิ้นยังกั๋นโด เออ เปิ้นยังกั๋น อย่างว่าปี้น้องไตนี่นะ เปิ้นถ้าว่าเป๋นวันศีลนี่ เปิ้นไปเยียะก๋านเลยโด เปิ้นจะ อยู่กับวัดกับวานะ เปิ้นไปทำก๋านทำงานเนี่ยนะ อันนี้ก็เล่าสู่จู้กั๋นฟังในหลวงเน้อ เอาคติธรรมคารมตุ๊ลุงธรรม พิสุทธิ์ธรรมสุนทร วัดบ้านใหม่ตำกำเนาะ ศรัทธาญาติโยม เวลาตุ๊ลุงมีหลายอยู่ นานาสาระ อันนี้ 10 นาเจ้านา 10 นาเจ้านา บัดเต่า นานาจิตตัง นี่ เป๋นบาลีนะ นานาจิตตัง คือจิตใจ๋ของเฮาเนี่ย มันแตกต่างกั๋นไป คนนั้นจะเอาอย่างนี้ คนนี้จะเอาอย่างนั้นเนี่ย มันจิตใจ๋มันอยู่ตี้ห้อยตี้เดียวกั๋น แต่มันบ่เหมือนกั๋น มีความคิดความอ่านแตกต่างกั๋นไปนะ พองก็หันซ้าย พองก็หันขวา เปิ้นก็เลยตั้งบาลีว่า นา นาจิตตัง นะ ต่างคนต่างจะเอาอย่างอื่น อย่างต๋ามใจ๋ แล้วก็ 10 ฝังเจ้าฝัง นี่นะ บัดเต่าฝัง ปลูกฝังคุณธรรม นี่ คุณธรรม อย่างตี้เปิ้นเอาพระเณร หรือว่าลูกหลาน กุลบุตรมาโบสถ์เนี่ย บ่ว่าจะเป๋นตังอันคณะสงฆ์ตังใดก็ต๋าม ตำบลใดก็ต๋าม เปิ้นโบสถ์กั๋นหมู่นะ เปิ้นก็ไปนิมนต์นักบัณฑิตนักปราชญ์มาอบรมบ่มนิสัยกับลูกกับหลานเนาะ ศรัทธา หื้อฮู้จักบาปบุญคุณโทษ ฮู้จักประโยชน์ ปัจจัยประโย ชน์ เออ หันคุณงามความดีของป้อของแม่ เออ มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณในบุญคุณ สิ่งตี้เป๋นประโยชน์จรรย์นะ ฮู้จักคุณแก้วเจ้าตังสาม ฮู้จักคุณป้อคุณแม่ อี้น่ะเนาะ ศรัทธา เปิ้นก็อบรมบ่มนิสัยลูกหลานเฮา ฝังคุณธรรมไว้ นะ บางคนนี่บ่ฮู้คุณปอคุณแม่นี่ คุณปอคุณแม่มีเต้าใด บ่ซั้งเต้าใด บ่าเดี๋ยวนี้มีนะ ศรัทธา เปิ้นว่า ลูกหลานตันเต้าละปอละแม่ อยู่ปากหมองต้องแห้ง นี่ก็มีนะ ศรัทธา แล้วก็ละปอละแม่อยู่คนเดียว มีหลายครอบครัวน่ะ บางเตื้อบางทีนี่ตี้เปิ้นฟังรายการธรรมะเนี่ย ก็เอาขัดเกลาจิตใจ๋นะ มันเป๋นธรรมดา ไปผ่อเมืองนอก ศรัทธา ตางเมืองฝรั่ง เมืองคาบปู้นน่ะ ลูกเต้าถ้าบ่าเฮียนจบแล้ว เปิ้นอยู่กับปอกับแม่น่ะ ต่างคนต่างก็หนีไป ก็ไปอยู่กับลูกกับเมียเขา ปอแม่นี่สุมาเด้อหลวง อันนี้เปิ้นอู้หื้อฟังนะ เอาหมามาเป๋นลูกว่ะ นะ เอาหมามาเป๋นลูก ก็คือมันจะแก่งอมไปนะ ศรัทธา เดี๋ยวบ้านเฮาเมืองเฮาก็มีนะ เอาหมาหักหมาเลือปอเลือแม่ก็นั่น เออ เวลาหมาบ่สบายก็เอาไปหาสัตวแพทย์นะ ปวดทุก หมอตี้เปิ้นฮักษาหมานี่นะ มันใจ้ถูกเนอะ ศรัทธา ตุ๊ลุงเกยเอาบัตรตูน บัตรการ์ตูนเนี่ยไปนะ 2,000 ป๋ายก็ดี แปงหรือคูณกันนะ เออ เขาหัก หมาเนี่ย เลือปอเลือแม่ ก็เวลาปอแม่บ่ค่อยสบาย เอาไปคลินิกเอาเหรอ ยาพารามีฮะ ยาบ่กิ๋น ตี้อื่นบ่นะ มันจะมีบ้านเฮาเมืองเฮา เออ ก็เวลายามหนาวก็นุ่งเสื้อหื้อหมาไอ้เนี่ย หมาก็ฮู้กำไว้นะ หมาเดี๋ยวนี้มันก็ลักไปจ่ายตลาดก็ได้หรอก มันกราบกระเซ้าให้ว่า เจ้ามันก็เขียนไว้หั่นเนี่ย เอาอันนั้นอันนี้ เออ มันก็ไปจ่าย เอาไกวอู่ก็ได้อะ ไกวอู่อันน้อยนะ ละอ่อนมันนอนอู่แล้วมันเอากะปากจักเจอก็ไกวอู่ก็ได้ แฮ่ มันฮู้นะ ศรัทธา บ่เต้าฝังคุณ ปลูกฝังคุณธรรมเนอ โธ่ หนังสือของตุปีธรรมนี่ก็เน็ตนะแก่เนอ เปิ้นเขียนมาหื้อตุ๊ลุง 10 ธรรม 20 ธรรม บ่เต้าธรรม ธรรมนุบำรุงฮักษา สิ่งใดมันชำรุดทรุดโทรมไปก็บูรณะนี่เนาะ ซ่อมแซม ธรรมนุบำรุงฮักษา อย่างเฮาจ้วยกั๋นนี่กะ ไม้ก้ำสาลีเนี่ย ก่อนนั้นนักปราชญ์บัณฑิตท่านหนึ่ง เปิ้นเป๋นนายอำเภอนะ เปิ้นมาอู้เรื่องเนี่ย ไม้ก้ำสาลี ก็หมายความว่า ไม้ก้ำสาลีนะ ก็คือหมู่เฮาตังหลายนะ ก้ำศาสนา นี่นะ ก้ำวัดก้ำวา จ้วยกั๋นทำนุบำรุงวัดวาอาราม แล้ วก็เปิ้นว่าแถมนายหนึ่งว่า เหมือนกับลูกกับเต้า ก้ำปอก้ำแม่ เอี้ย ศรัทธา จ้วยกั๋นผ่อคอยดูแลปอแม่ ใผได้กิ๋นของกิ๋นดีก็แบ่งหื้อปอหื้อแม่มา นี่นะ อ้าว วันนี้แกงเห็ดเฮ้ย นี่นะ อี่ปอเปิ้นมัก มันกิ๋นง่าย มันมื่น มันกืนง่ายอะ เอาแบ่งหื้อเปิ้นไป โอ้ วันนี้อี่คำแกงผักละนะ เอาส่งหื้อปอเน่อ อี่มาจอผักปัง เออ เอาส่งไป อันนี้เป๋นอาหารก๋ายเนาะ อาหารก๋ายของปอของแม่ คือยามเมื่อฮอดเปิ้นเล็งเฮามาเนาะ นี่ ทำนุบำรุงจิตใจ๋ปอแม่เน่อ ไม้ก้ำสาลีนี่เปิ้นแป๋ได้หลายอย่าง ก้ำศาสนา ก้ำคุณปอคุณแม่ตวย จะเป๋นละบุญคุณของปอของแม่ บาลีธรรมเปิ้นเขียนไว้ว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา คือหมายความว่า ความกตัญญูกตเวทีนี่ เป๋นคุณธรรมตี้ดีเนอะ เป๋นนิมิตหมายของความเป๋นคนดี บ่ใจ้ว่า โอ้ ไอ้หมอนี่มันดี ดีดซึงดี เตะบ่ต่อดี ดีดฟุตบอลดี อันนั้นดีภายนอก ตี้ภายในจะต้องมีคุณธรรม คุณธรรมประจ๋ำจิตประจ๋ำใจ๋ เนี่ยคือว่าทำนุบำรุงหื้อคุณปอคุณแม่ บางคนนี่ปอแม่เสกมาหื้อแล้วเนาะ เสกแขนเสกขา เสกแข้งเสกขา เสกปากเสกหูดังมาหื้อแล้ว ปิ้นแก้วปิ้นคูณมาครบองค์การ 32 ก็เอาตี้ปอตี้แม่เสกแค่นั้นน่ะ นะ เสกแขนเสกขา เสกมือ เอามือไปตุ๊บไปตี๋ปอแม่ เสกต๋าก็เอาต๋าด่าโดยสายต๋า เสกปากก็ด่าโดยปากนะ ก็เวลามันใจ๋ขื่นมานะ มันด่าเพราะต๋าบอดต๋าหลุมปู้น มีเป๋นบางคนนะ บ่ใจ้บ้านเฮาเมืองเฮาแหละ ด่าปอตี๋แม่นี่เป๋นบาปเนอะ ศรัทธาเนอะ อันนี้เปิ้นเรียกว่าเป็นกรรมติดหัวจรวด เต้นจาดเนี่ย เปิ้นว่าครูบาว่านะ ก็ได้แต่เนอะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ ทำนุบำรุงเนอะ บ่ว่าจะเป็นสิ่งปรักหักพัง วัดวาอาราม เปิ้นไปเปิ้นแป๋ง มีตี้สร้างใหม่แล้วก็ซ่อมแซมอันเก่าอีกอะเนาะ 10 หา 20 หา บ่เต้าหาผลประโยชน์แน่ หาผลประโยชน์กับตึงหลวงตึงหลายนี่ดีนะ อย่างว่าเป็น อบต. ก็ดี สท. ก็ดี เปิ้นไปเข้าสภานี่เปิ้นก็จักอัน เรียกว่าหยังก็ นโยบาย หรือว่าจักอันความ ปัจจัยมาช่วยกันพัฒนาบ้านจ้องเฮา ซ้ำเติมนี่ได้รู้ได้ญาติกันเกยนะ เปิ้นว่าแต้ มๆ หมดเลยนะ เปิ้นปี้อ้ายใต้หูเฮาอู้ฟังนะ อย่างปี้อ้ายทองจันทร์ หานขว้างนี่เปิ้นอู้กับตุ๊ลุงตลอด โอ้ กว่าตี้เฮาจะได้มาพัฒนาเนี่ย มันจะหาดีนะตุ๊ ซ้ำเติมนั้นแต่ไปรู้ไปแยงกันมา อันเฮาจ้าก็บ่เต้น เฮาทำเรื่องจ้างก็บ่ได้ มันต้องหื้อท่านนายกกล้าพิจารณากล้าอีกอะเนาะ อ้าว บ่เต้าหาผลประโยชน์เนอะ ส่วนโลมนะ ไปหาผลประโยชน์ให้กับโตเก่า แล้วก็ 10 โปรด 20 โปรด บ่เต้าโปรดเถิดดวงใจ โปรด โปรดอะไรเพ่งการนี้ บ่เต้าโปรดพิจารณาไตร่ตรอง นะ ไตร่ตรองเสียก่อนนะ นิสสัมมะกรณังไสยโย ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำ ทำไปตี้มัน แต่เฮาทำไปแล้ว ซ้ำเติมมันผิด เฮาก็ย่างไปเฮเอือเนาะ แล้วก็ 10 ครอง 20 ครอง บ่เต้าครองใจ คน นี่ มีอาจารย์ท่านพระมหาทองสุข อันนี้เปิ้นอยู่วัดปุณาปทุมธานี เก่าเงาเดิมเปิ้นก็อยู่บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนี่ อาจารย์ท่านพระมหาทองสุข เปิ้นช่วยตุ๊ลุงสร้างโบสถ์จุนแล้ว เปิ้นก็บอกว่า โอ้ อยู่ปุณเนี่ยมันแจ่มหาดีเนี่ยตุ๊เอ้ย ก่อนนี่เปิ้นอยู่วัดพระบาทตากผ้า แล้วเปิ้นไปอยู่วัดเนี่ยก็วัดชะลอยก็วัดเนี่ย ตุ๊ลุงเกยอำลำไยไปหื้อเปิ้นถึงวัด ทั้งๆ ที่ว่าครูบาเปิ้นมรณภาพ เปิ้นเป๋นรอง แต่เปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสนะ เปิ้นก็หื้อลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นขึ้นเป๋นเจ้าอาวาส เปิ้นก็อยู่ลอยอะนะ เป๋นประธาน เปิ้นว่า ไปอยู่ใหม่ๆ นี่กว่าตี้จะบิณฑบาตได้ข้าวได้น้ำเนี่ย มันจะแหมดีนะ เปิ้นว่าหื้อเฮาเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติ หื้ออยู่จุดว่านั่งอยู่ในหัวใจเขาก่อนนี่ดอก เปิ้นว่านะ ตอนนั้นนี่ การนั่งอยู่ในหัวใจเขาแล้ว เฮาว่าน้ำเป๋นน้ำ ว่าไฟเป๋นไฟ เฮาต้องปฏิบัติหื้อเขาฮู้เขาหัน เปิ้นหื้ออธิธรรมไว้ แล้วก็เวลาว่าเฮาไปบิณฑบาตนะ ไอ้นะ วันนี้เฮาไปบ่ได้เนี่ย โทรไปบอกหื้อเปิ้นก่อนนะ อันเปิ้นจะถ่าอยู่หั่นน่ะ แล้วก็จะเสียก่อนเข้า ไอ้นะ ว่าจะเสียความรู้สึกเนี่ยเนาะ อันนี้เอามาแทรกกันหน่อย อ้าว พิจารณาโปรดไตร่ตรอง แล้วก็ 10 ครอง 20 ครอง บ่เต้าครอง ใจคนนะ ครองจิตครองใจคน 10 คน 20 คนบ่เต้ากลวิธี กลวิธีนะ 10 มี 20 มีบ่เต้ามีจิตใจที่ประเสริฐ จิตใจที่ประเสริฐก็เป๋นไปด้วยคุณงามความดี ด้วยบุญ ด้วยกุศล จิตใจ ใสเป๋นบุญ จิตใจขุ่นเป๋นบาป อย่างธรรมตี้ตุ๊ลุงเตสน์เจ้านี่กะ ใจใสเป๋นบุญ ใจขุ่นเป๋นบาป บุญเฮาต้องหา บาปเฮาก็เว้น ทำบุญวันละนิด จิตแจ่มใส เอาให้ได้อีกนะลูกนะ โอ้ อู้ไปก็หมนไปนี่ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญให้กันเด้อ ประกาศข่าวสารงานบุญ ก็วันพุธนี่แล้วเนอะ วันที่ 4 พฤษภา เป๋นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของปอครูเก่า ปอครูนิพนธ์ หรือว่าปอครูอ้วน วัดปุ้นนะ บ้านเป่าปุ้นนะ บ้านเป่า แม่แตงปุ้น ไผจะอำนวยอวยโจก ไผจะไปโลม แสดงมุทิตาจิตนะ อวยปอนหื้อปอครูเฮา มีอายุหมั้นยืนยาว ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ข้อเจ็บไปหื้อมาไก่ ข้อไข้จะไปหื้อมาไกล ตุ๊ลุงก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ อันมีพระสยามเทวาธิราชเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณแก้วทั้งสาม ปกป้องคุ้มครองรักษาเนอะ ปอครูเฮาหื้อมีอายุมั่นยืนยาวนะ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ปอครูเนี่ยเป็นคุณของศรัทธาทั่วไป ฮู้จักหมดทุกเจ้าพันนาย แล้วก็เปิ้นงานบุญพิธีต่างๆ โอกาสเว้นตานก้ามสังกาเนี่ยเปิ้น เจนจัดเนาะ วันพุธนี้ปิดวันเกิดของปอครูโอนเด้อ วันที่ 4 พฤษภา แฮปปี้เบิร์ธเดย์เปิ้นเนาะ อาจารย์มหาวิษณุนี่ไปสามสี่คันรถกันนะ เปิ้นจะฟ้อนไปกำกันเนอะ เอาทำงานหนึ่งก็อันนี้ก็งานสำคัญประจำอำเภอดอยหล่อของเฮาเด้อ ศรัทธาญาติโยมต่างหลาย อย่างหวังแล้วนี่ หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ ก็ได้รับคำสั่งมอบหมายตราตั้งเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อไปเป็นที่เรียบร้อย แต่บัดเดี๋ยวนี้มาท่านรองเนอะ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอ กำหนดการพิธีถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระ พรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เนื่องในโอกาสมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แก่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม บรรยงอภิวัฒโน เจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญเด้อ ซึ่งเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ โดย กำหนดก็วันอาทิตย์ที่ 5 นะ ก็คือวันฮือแล้วกันเนาะ 5 พฤษภา 67 นี่นะ เวลาก็ประมาณ 9 โมงเช้าเก้า ณ ที่วัดปากตางเจริญเนอะ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะ ศรัทธาญาติโยม ก็เวลา 8 โมงนั้น คณะสงฆ์ แล้วก็ส่วนราชการ และศรัทธาประชาชนพร้อมกันที่สถานที่พิธีนะ เวลา 8:49 พระสงฆ์ แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยม ก็จะได้ตั้งแถวต้อนรับพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดประทุมคงคาราชวรวิหารนะ แล้ วก็เวลา 9:19 พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดประทุมคงคาราชวรวิหาร เดินทางเข้ามาถึงบริเวณพิธี และก็เดินเข้าไปสู่ศาลาการประเรียนนะ แล้วก็พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็จะได้เป็นประธานในการจุด ธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระนะ พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ถวายเครื่องสักการะนี่ นายสุทธิชัย ตรีสินสัตย์นะ รักษาการนายอำเภอดอยหล่อ ก็จะได้เข้าถวายเครื่องสักการะ พวกกำนันบุญทรัพย์ปัญญา กำนันตำบลดอยหล่อ ก็จะได้ถวายเครื่องสักการะเนอะ ว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์ กาบวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ ก็จะได้ถวายเครื่องสักการะ นางอารีพันจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นได้รับเกียรติ จะได้อ่านตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเนอะ และก็ตราตั้งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็จะได้มอบตรา ตั้ง จะได้มอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และก็เลขานุการ เลขาเจ้าคณะอำเภอ เลขารองเจ้าคณะอำเภอนะ แล้วก็เจิญแขกผู้มีเกียรติเป็นเจ้าภาพประเคนไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เปิ้นก็จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา พระสงฆ์ทั้งนั้นเนาะ ก็จะอนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี เวลา 11 โมงนั้นก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ แล้วก็เปิดโฮงตานเจ้า เจิญแขกผู้มีเกียรติรับประทานอาหาร นี่ อันนี้เป็นงานที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี่นะโลงเนอะ วันที่ 5 นะ 5 พฤษภาเนอะ ใผจะไปร่วมการร่วมงาน จะไปฮับสังก็ดี จะไปแสดงมุทิตาจิต มอบช่อดอกไม้ปัจจัย ก็เจิญกันได้เด้อ ที่วัดปากตางเจริญนะ แล้วก็ ใผจะไปเป็นเจ้าภาพกระเช้าผลไม้ จะไปเป็นเจ้าภาพสังฆทาน ติดต่อได้เนอะ แล้วพร้อมกันนั้นนี่ ศรัทธาเปิ้นจะไปเปิดโฮงตานก็เจิญกั๋นได้เนาะ วันนี้ตุ๊ลุงก็จะไปเยี่ยม ไปเยือน ไปอยู่ ไปใจเปิ้น เวลามีก๋านมีงาน ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย อาจ๋ารย์พระครู เปิ้นก็มาปิ่นเกล้าปิ่นกานนะ เขียนในไลน์ก็อัน ขอนิมนต์ครูบาอาจ๋ารย์มาจ้วยกั๋นเนี่ย ก็เปิ้นปิ๋นแม่งานใหญ่นะ วันนี้ตุ๊ลุงก็จะไปปิ๋นแม่งานน้อย ก็ไปเปื้อหาหนานต๋าเนาะ ไปจ้วยเปิ้นล้างถ้วยล้างจ้อนก็ไอ้กะนะ วันนี้ก็ไป วันพูกก็ไป อ้าว แล้วก็อันนี้ประกาศข่าวสารงานบุญทั่วไปเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็วันตี้ 4 วันพูกนี้ก็เป๋นวันเกิด วันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของป้อครูอ้วนนะ ตี้ปุ้นเน้อ บ้านเป้าแม่แตงนะ บ้านเป้า เมืองแกนปุ้นนะ ก็ปากั๋นไปแสดงมุติตาจิต ตุ๊ลุงก็อวยปอนผ่านคืนไปแล้วเน้อ ป้อครูฟังเด้อครับ ก่อนเปิ้นฟังนะ ก่อนตุ๊ลุงจบรายก๋านเปิ้นก็โทรมานี่ แอบลักฟังอยู่เน้อตุ๊ 14 15 พฤษภา งานประเพณีส่งน้ำพระธาตุวัดบ้านเวงเน้อ ต๋ำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ก็เปิ้นก็จะมีส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีหริภุญชัย ประจ๋ำทุกปี๋ 14 15 พฤษภาเน้อ ตี้วัดบ้านเวงก็ตี้กาดติดหั้นนะ พระครูจิระปุญญโชติ แล้วก็วันตี้ 14 15 เหมือนกั๋นเน้อ ส่งน้ำพระธาตุ ยกยอดฉัตรโตยตี้วัดหัวโขง ต๋ำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ วันตี้ 14 นะ เปิ้นจะยกยอดฉัตรเน้อ แล้ววันตี้ 15 เป๋นงานประเพณี ซึ่งจัดเป๋นปี๋แรกนะ อาจ๋ารย์พระปรเมศ ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋น วันตี้ 15 นี่ก็เป๋น 15 พฤษภาเหมือนกั๋นเน้อ โอ้ หลายตี้เน้อ 15 พฤษภานี่ก็ทำบุญครบรอบ 102 ปี๋ นะ ของวัดปุงชัย แล้วก็จะหลองพระอุปัชฌาย์โตยเน้อ ส่งน้ำพระธาตุโตย พระธาตุเจดีย์ศรีหริภุญชัย ตี้วัดบ้านปุงชัยเน้อ วัดตะไลเขานะ ในเมตตาธรรมอาจ๋ารย์พระครูวิสุทธิธรรมโคสิทธิ์ อาจ๋ารย์สัมพันธ์ เจ้าคณะตำบลเหมืองจี้ เขต 2 เน้อ วันตี้ 15 พฤษภา ไปกิ๋นไปตานกั๋นเน้อ ไปรวมกั๋นเน้อ ตี้วัดบ้านปุงนะ หลายสังขะน้อยเนี่ย วันตี้ 15 เหมือนกั๋นเน้อ ก็เจิญรวมงานทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ 65 ปี๋ 45 พรรษา ในเมตตาบารมีธรรม ท่านพระครูภาวนาโสภิตวิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว ตำบลบ้านเลิน อำเภอป่าซางเน้อ วันตี้ 14 เน้อ เปิ้นจะสืบชะตาหลวงในเวลา 9 โมงเน้อ แล้วก็ไปรวมแสดงมุติตาจิตโตย วันตี้ 15 ก็เป๋นวันส่งน้ำพระธาตุเปิ้นประจ๋ำปี๋เน้อ ตี้วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนะ อ้าว แล้วงานต่อไป นี่ ศรัทธาญาติโยม นี่ก็เป๋นงานนั้น วัดแม่ขานหลังถ้ำนี่เปิ้นก็จะมีวันตี้ 18 19 เนี่ยเน้อ วันตี้ 18 นะ วันเสาร์ตี้ 18 พฤษภา ว่าเปิ้นจะมีงานยกจอฟ้าเอกของอุโบ สถเน้อ วัดแม่ขานหลังถ้ำ ก็คือเป๋นวัดของแม่ครูแสงเอื้อย สุริยมนต์ เปิ้นเป๋นอันศรัทธาวัดเนี่ยนะ วัดแม่ขานหลังถ้ำ ในวันตี้ 18 เน้อ เปิ้นจะไปเปิดโฮงตาน ฮับสังก็ดี ติดต่อตี้ท่านพระอธิการนรินทร์โลจโน เจ้าอาวาสนะ วัดหลังถ้ำ ในวันตี้ 18 พฤษภานี่นะ 18 เป๋นวันเสาร์นะ เสาร์หน้านี่นะ เสาร์จะพูดน้ำใจนะ เสาร์หน้าบ่ แล้วก็งานต่อไปนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็อันนี้ก็ทำงานหนึ่งก็คือ ขอเจิญโยมทำบุญเป๋นเจ้าภาพ แล้วก็ตอดผ้าป่ามหากุศล เปื้อสมทบทุนในก๋านวางศิลาฤกษ์ ก่อสร้างวิหาร ณ วัดพรหมมงคลท่าล้อ หมู่ตี้ 19 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ตี้ 15 พฤษภาเหมือนกั๋นเน้อ 15 นี่หนัก 19 นะ สุมานะ วันอาทิตย์ตี้ 19 พฤษภา ตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อนะ ก็เวลา 8 โมงนะ ก็จะเตรียมก๋านเตรียมงานจัดแต่งดา โอ้ คุณจะไปจ้วยกั๋นหนักเน้อ อาจ๋ารย์วันใหม่นี่เปิ้นไปตี้วัดไหนเปิ้นก็จ้วยหมดอะ 11 โมงก็ถวายภัตตาหารเพลวันตี้ 19 นะ แล้ววันเวลา 12 โมงเต็งนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวงเทพาอารักษ์ 16 จั๊นฟ้า 15 จั๊นดิน แบบล้านนา โดยเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูสมุห์วรฉัตร สุจิตโต อันเป็นเจ้าอารามมาธิปติวัดปากเหมือง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะ เพื่อจะได้ทำพิธีบวงสรวงกัน แล้วก็ประธานฝ่ายสงฆ์ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระภาว นาวชิรปราการ อาจารย์บารมี ครูบาบารมีเนอะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 อันเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งก็ช่างดิษนี่ไปเป็นลูกศิษย์เปิ้นเนอะ ช่างดิษช่างใหญ่เนี่ยนะ เปิ้นแปลงศาลาแปลงอย่างเนี่ย ช่างดิษนี่เป็นลูกศิษย์เปิ้นเนอะ ก็ ได้ประสานบุญเนาะ เรียกว่าผู้ประสานบุญ ผู้ประสานงานตัวยนะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ อันนี้ก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสลีจอมทอง วรวิหาร อันนี้ก็เป็นผู้อุปถัมภ์เนอะ ผู้อุปถัมภ์ เป็นที่ปรึกษาของ เจ้าอาวาส แล้วก็เป็นแม่งานใหญ่ตัวย แล้วก็พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 1 เจ้าอาวาสวัดปากตั้งสามัคคีม่อนฤาษีเนอะ เป็นเก๊าเป็นการเจ้าที่ พระธนชชา วรญาโณ อาจารย์วันใหม่ รักษาการเจ้าอาวาสวัดพรหมมงคลท่าล้อเนอะ อันนี้นะ ศรัทธาวันที่ 19 เนอะ วันที่ 19 ก็ไปร่วมงานบุญใหญ่กันเนาะ ไปถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ แถมงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยมก็วัดพุทธศรีคีรี เปิ้นก็จะมีงานยกยอดฉัตรเนอะ พระเจดีย์ของเปิ้นนาปูน ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอาจารย์ วรรณชัย ชยานันโท ในวันที่ 9 มิถุนาปูนเนอะ วันที่ 8 นั้นเปิ้นจะมีทักษิณานุปทาน วันที่ 9 ก็เวลา 9 โมง ก็จะได้ยกยอดฉัตรกันต่อไป ก็ไปร่วมกินร่วมทานกันปูนเนาะ ตุ๊ลุงอย่าไปนอนปูนเนาะนะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญ ก็มีทั้งหลายที่มันตกค้างไปก็ขอสุมาอภัยเนอะ หรือว่าไม่ได้อ่านก็ได้นะ ขุนแผนสกาย 1 เนอะ ท่านประธาน กลุ่มเทพารักษ์ 22 กลุ่มคลื่นสีขาว 143 ชมรมสกาย 63 แม่ครูเกษณีนะ แม่หลวงสายฝน จันทร์คุณนะ น้องผาขาว อันนี้ตักตังหลายเนาะ ฟังอยู่ ยงยุทธ บ้านในวัน ฟังจากบ่อเฮี้ยว ลำปาง พิสมัย จากนางแล บรรจง กันทวงศ์ นะ พี่ใหญ่ไตรโห ฟังอยู่นะครับเด้อ โอเค เก่าเด้อ ฟังอยู่เด้อ ปอหลวงสุเมธ อินตะแก้ว จากสันกำแพง โยมอาลี จากตุ่นเปา ก็ฟังอยู่เจ้า แม่ โอ้ ยายไข่แก้วเด้อ ยายไข่แก้ว ฟังตุ๊ลุงอยู่ จากบ้านเซ้ง ตำบลบ้านแป้น นะ แม่แดงอำพร บุญมาปะเด้อ แตนดอกไม้ ฟังอยู่ โยมยุพิน หอมมาลา ปีน้อย ก็ฟังอยู่ จากแม่โยกเนอะ ฟัง 104 ชัดเจนดี บุญส่ง จากลำปางนะ ยายบุญปัน ยายบุญปันนี่ห้วยงูในเนาะ ห้วยงูใน ฝางเนอะ โอ้ แม่ครูซอเนอะ แม่สายพิน กัลยาเนอะ บุญตุงสาร เดี๋ยวมาซอเนอะ แล้วก็ตุ๊ปี้วิชา วัดป่าตาลตัวย บารมี วังใจชิด ได้ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ปี้ยอง สุดหล่อ ตู้วันนี้มันกินข้าวอะไรกะ แม่สุทัศน์ ดีมูล จาก แม่วางเนาะ แล้วก็บ้านสวนดอยหล่อ พี่นันผล นี่ ไลน์ของตุ๊ลุงหายไปแล้วเนอะ ถ้าใผมีไลน์ก็ตักมา ตักกะตูนมาก็ได้ ไลน์หายหมดอ่ะ เดี๋ยวนี้กำลังโผล่มาตัวหน่อยตัวหน่อยเนอะ ไลน์ตุ๊ลุงนี่มันหายไปนะ หายไปเมื่อวานนี่ก็ได้นะ ฉะนั้นใผที่อันฟังอยู่ก็ตักมาตังหลาย ครูบาอาจารย์เขานะเนาะ เอาละ เปิดสายต่อไป เจริญปอน การอาจารย์ โอ้ วันสาครับ หลวงพ่อกฤษเนาะ ครับ ครับ 7 นาที ประเมิน ครับ หลวงพ่อกฤษ เจริญปอน อันนี้ต้องได้ สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทอง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง อ๋อ แม่สมบูรณ์เนาะ เจ้า บ้านไร่ศิลาทอง เจ้า เอา ชัดเจนดี ตุ๊ลุง ดีกะ ดีกะ ฟังกันไปเนอะ ขอบคุณเนอะ สาธุแม่ เจ้า 0899556506 นะ วันนี้ก็นิมนต์นะครับเนอะ ครูบาอาจารย์ไปปะกันที่วัดปากทางเจริญนะ ไปช่วยกันตกแต่งห้างดา เจริญ รีบ รีบทาย รีบกอบ รีบโกย ตลาด ตลาดวาย ขายบัวจะเน่า แม่จัน อ๋อ โสมเนาะ อำนวยอวยพรให้พ่อครูอ้วนมีสุขภาพแข็งแรงดีเนอะ วันที่ 4 วันพุธ จากหลังการไหว้สาวคือแม่อายนะเจ้า แม่จันโสมมณีจากเจ้า อีกะ อีกะ ยินดีนะแม่เนอะ เจ้า อำนวยอวยโชคให้พ่อครูเฮา เจริญปอน เจ้ากราบไหว้สาเจ้า ป้าน้อยกาดนัดนะเจ้า ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า 43 องศา รุ่นลูกหลานกาจักเต้าใดเจ้า เป็นเฮือนกระจก มืดๆเศร้าๆ มันเพิ่งกว่าเก่าคู่ปี ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า บ่ฮู้จะหนี ไปอยู่ในที่ หนีบ่ได้ เปิดพัดลมกาก็ฮ้อน เปิดไฟลมพัดออกไปก็ฮ้อนโวโว เพิ่นก็เตือนไว้ บ่ปากันโข ปากันเมาหมู่มักง่าย ฮู้โตกันก็บ่ ปาบ่สบาย PM กานาย 2.5 โรคปอดถามหา เอาอ่านเฒ่า มะเร็งปอดเจ้าตุยมานะเจ้า ก็ต้องนะเจ้า กำยองวรรณกรรมนะเจ้า กำว่าบัลลังก์ตันนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าปัญญาทึบนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน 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 ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่พิมพ์มา เจ้า ฟังตุ๊ลุง แม่พิมพ์ ได้เจ้าละเจ้า ป่าเดชเนาะ ชัดเจนดีเนอะ ยินดีนะแม่เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า ป่า เดชดอนใจ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อบุญตัน อุบาสกมาละ ป่าไร่ สามหยอ ตื่นเช้าตุ๊ลุง ตื่นเช้าเนาะ มันนับนี่แหละ โอ้ ตื่นเช้ารอถ้าฟังตุ๊ลุง ดีละ ดีละ ขอบคุณหลายๆ นะป้อเนอะ ครับ ตั้งใจเรียนตุ๊ลุงเนอะ สาธุ สาธุ วันที่ 5 ก็ไปปะกันที่วัดปากทางเจริญเนอะ ฟังธรรมตุ๊ลุงปี้จะหื้อพอง มีไผว่าสักเตื้อ เจริญปอน น้อยใจ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตั้งใด แม่ศรีต้นพึ่งเจ้า เจริญปอน 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่น้อยท่าโทก โอ้ ฟังตั้งแต่ตี 3 มาแล้วเด้ ยินดีอ่ะเนอะแม่เนอะ ถ้าว่าไปอันปากทางเจริญแม่โมทนาด้วยเนอะ สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจนะ เจริญปอน แหมสายสุดท้าย เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่ครูมาแล้ว เอาให้หน่อย อันแต่ขออวยพรให้ป้อครูอ้วนนะเจ้าเนาะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอให้เปิ้นมีอายุมั่นยืนยาวเนอะ เป็นห่มเป็นเงาของป้อแม่พี่น้องตังหลายเนาะเจ้าเนาะ เจ้า กราบไหว้สาเนอะ วันนี้ผมสอนกันหน่อยเจ้า เวลามันน้อยนะเจ้าเนาะ เอาวันใหม่ก็ได้ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ เอาละ เอาเฮ็ดตะอีก่อน ภรรยาเนี่ยเนอะ ได้แปดสาย หลวงพ่อกฤษเนอะ แล้วก็แม่สมบูรณ์ไร่ศิลาทอง แม่จันสมมานีจากยายน้อยกาดนัด แม่พิมพ์ป่าแดด ป้อบุญตันป่าไร่ แม่น้อยท่าโทก แล้วก็แม่สายพินกัลยานะ วันพุธมาปะกันใหม่เนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เดี๋ยวก็ฟังต่อจากตุ๊ลุงก่อน ตุ๊ลุงแดงเด้อ พระครูชลทานพิทักษ์ จะเข้ารายการกันต่อไป ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเด้อ อายุวัณโณสุขังพลัง เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป